Udép lam donya nyoe butuh bermacam kebutuhan yang nama jih rezeki. Cit pengalaman takalon. Pakon ureuëng hana geujak mita iéleumé? Masalah sibok bak mita rezeki. Pakon ureuëng jiôh bak masjid? Alasan sibok bak mita rezeki. Pakon ureuëng hana seulamat dari neuraka? Karena abéh umu hanya berpikir untuk rezeki. Sibok pikiran seumiké, sibok tuboh bekerja dan bergerak untuk mendapatkan kebutuhan dan fasilitas udép lam donya nyoe. Maka Imam Ghazali neubri solusi, kiban cara rezeki nyoe bék sampai ibahue geutanyoe neuraka. Tanyoe peureulée tapajoh bu, peureulée tajieb ié. Cit peureulée, tanyoe manusia kon malaikat. Tapi bék gara-gara bu, ié, teumpat tinggai jeuet keu seubab geutanyoe asoe neuraka. Nyoe jeuet takalon, nyoe ureuëng tayue iébadat, tayue jak seumayang, peuet rakaat nyan meukara. Hék that bak rukuk seumayang. Hék that bak sujut seumayang. Tapi ci kheueh tayue rukuk watée geuseumeula. Lam uroe tarek ék geurukuk. Habéh uroe nyoe sambong singoh, habéh singoh sambong lusa. Hana piôh-piôh geurukuk, nyang bék dirukuk keu sabab iébadat keu Allah Taala. Seandai jih jeumot geurukuk keu iébadat keu Allah Taala lagée geurukuk lam blang, man saboh lam syeuruga. Ih, tapi masalah rezeki nyoe. Bak yo keu gasien, hana jadeh tamong syeuruga. Bak yo keu papa, hana jadeh seulamat dari neuraka. Maka peureulée iéleumé kiban cara rezeki nyoe bék sampai menghancurkan masa depan abadi tanyoe. Maka neubri solusi tawakal. Ureuëng meuiman dalam persoalan rezeki harus na sifeuet tawakal. Nyang keudua, keugalauan pikiran. Pikiran nyang hana teunang. Dalam tajalani udeb nyoe hana tatu'oh teuh pilehan nyang paleng teupat untuk udeb nyang paleng gét. Meunyoe lam peusoalan kaya ngon gasien, galau, peue lôn nyoe ék kaya, peue sabe-sabe gasien trok ngon maté. Peue gét gasien, peue gét kaya, nyan inan mumang di rawan. Hingga na ureuëng trok tuha geupeuteubiet su. Ilôn mulai manyak sampai ngon tuha susah keuneuk teubiet. Gasien han kaya-kaya, susah han seunang-seunang, sibok han habéh-habéh, hana trok-trok. Bak geubayangkan kang meunyoe kaya sép mangat. Kang-kang meunyoe ka gasien nyan seupôt donya. Tapi ureuëng meuiman kon meunan. Ureuëng meuiman tidak pernah hancur karena kekayaan, juga tetap selamat walau dalam kemiskinan. Gasien that para sahabat, tetapi hana pernah menghalangi ureuëng nyan menjadi pengukir sejarah, pejuang-pejuang iman. Teukeunang nama geuhnyan trok ngon uroe nyoe. Pakon? Tawakal geuhnyan keu Allah. Kiban ureuëng tawakal? ما في يد الله أوثق مما في يدي. Peue nyang ka geutanggong lé Allah, nyang dalam keukuasaan Allah leubeh geupeucaya keutimbang deungon peue nyang kana bak jaroe droe. Breueh nyang kana i rumoh hana yakin jeuet keu rezeki geuhnyan. Rezeki geuhnyan teutap nyang bak geutuléh lé Allah Taala. Hana sapeue na bak jaroe keu singoh, teunang pikiran. Aman. Keugalauan pikiran. Ya teuntang pakiban keuhidupan, peue gét meunoe, peue gét mudeh, nyan hana jeuet keu bingong. Ureuëng meuiman na solusi, yaitu tafwid. Udeb lôn teuseurah pilehan Allah. Meunyoe gét bak Allah udeb lôn susah, lôn galak keu susah. Meunyoe jroh bak Allah udeb lôn seunang lam donya nyoe, ka kheueh lôn galak keu seunang. Keu susah pih hana yo, keu seunang pih han that galak. Kiban nyang na tuléh lé Allah. Sehingga dalam segala hal neupeurunoe lé Nabi tanyoe yue istikharah. Yue jok pilehan keu Allah deh. Han jeuet tapiléh keudroe, takot salah. Watèe na taturi li, teuh nyang gèt, teuh nyang hana gèt, teuh nyang paih, teuh nyang hana paih. Geupeurintah istikharah. Istikharah nyan hana meucéh bak piléh jodoh. Ateueh nama nyang hana pasti gèt atawa hana pasti brôk, teutap serahkan pilihan kepada Allah. Apa yang dipilih oleh Allah, itu yang terbaik. Sehingga aman. Apabila udép meumaksa keuheundak, beulagèe heuet nafsu geutanyoe, nyoe reuleuh. Ureuëng meuiman lam udép nyoe seulalu memiliki hati nyang ridha deungon qada qadar Allah Taala.